Moi tu moikhan la ipi ase, Nagamese pra moi taike hudibo, tai pra Nagamese pra kobo. Moi pra moikhan la kotha pra hudibo, tai pra Nagamese pra kobo. Ni, takang ulan de ni da. Tu. Takang ulan de ni da. Takang. Taksi. Yang de. Kauli. Ujang de. Moguli. Hing de. Sakuli. Wa yin na na. Sakuli yin na na. Hing de ulan de ni da. Kauli de balai la. Kutta ke to kauli koi ase tai. Au jing de ulan de ni da ba de. Au jing che le ya. Nya ang de. Ma sa. Wa. Nya yok kha. Ma sa ba se. Ya tang tung ja. Pero Nagamese nang uman bu, bung do lan thang bu. Ah, nong kina na se. Pero nang hak la ha da bung do. Kot pla se. Hak la bu le bung do. Kang jai kang. Hak ka ha da bung do lan thang bu. Hak ka ha se. Kot pala se. Pura ha ka hala tu ha ang tu lan thang bu. Nagamese mi tu. Kheti jabo na najabo? Wa. Lai ta. Apa tu lai ta. Kheti jabo na najabo. Apa tu lai, lai tu bu. Nagamese mi ni. Nyang man da ai man bu ta ke sama. Jeng ya buang ya nam ase. Ah, tai laga nam koi ase de itu. Jua wai nang ni. Nang, ne, nang bu buang urang nang. Tai ji Nagamese mi thajau nang bu. Nagamese mi jeng la nang buang urang nang da. Nagamese mi da. Nambu lasan beda. Nagamese mi re lasan de, enji de Nagamese mi, nang buang urang nang de. Buang urang nang de beda. Lasan ko, buang dai bela lai ko be. Dai dai bela san da. Nagamese mi ni, enji de nang buang a, lai je sa ko nga nang de nang i, chung de. Thaban de. Pu lai ko nyai dung dung ngi ba thung mu cho. Thaban de. An da mo. Oh, ba cho. Thank you.